Kaīls, rikijai be zupānis, as šandēinan kwaitēi gatawintun stawīdan appiniskan tējan. Appiniskan anga kamēliskan, kāigi mes dabber bilāimai. Sta ast faktiskai bealkohōliskas pīws. Tēt as kwaitēi šandēinan aubirgtun bealkohōliskan pīwan. Sta ast appinjai, stawīdai appinjai. Anga kamēlijai, kāigi mes dabber bilāimai. Kamēlijas gēidja teinū na undan, kaddan undan wīrst birgus. Tēt be per stan as dabber kwaitēi preidātun dabber dwāi, trīns kittans pawīstins. As gēidja na undan. As mēri, teinū ast asans, be en asanin ast spārts labban preidātun ka nika garrawan. Beggi stwi ast stawīds prāts, kāi sta būlai stawīds būtiskas garraws bealkohōliskas pīws. Be prei stan as kwaitēi dabber preidātun stawīdan wārmjan čili paprikan, wārmjan čili paprikan. As jāu bēi etpjāwuns delīkan, perpussin etpjāwuns. As teinū wīrst īmuns pēljan, sta ast pēlis, be dabber wīrst pjāwuns. Dabber wīrst pjāwuns. As mēri, kāi šandēinan būlai suit, beggi as ni turri stwen spārts tūlan undan. Tēt dabber mennei prawerīlai mazzi būtwei mestun en stan tējan stawīdan ingwaran. Per stan as dabber rēizan wīrst īmuns pēljan, sta ast pēlis en maisai rānkai, be wīrst pjāwuns gabtun. Wīrst etpjāwuns gabtun, dabber prawerru ausakstintun stan ingwaran. Tēt as teinū ausakstina. Wat. Be dabber perpussin, wīrst pjāwuns perpussin. Be ka dabber as kwaitīlai? As mēri īmtun dabber delli nagelikans. Tēt, wat, nagelikas. Mazzi būtwei aīna nagelika, āntra nagelika, tīrti nagelika. Trīns nagelikans būlai labban. Tēt, ka mes jāu turrimai? Kamēlijai anga appinjai. Sta ast wārmi čili paprika. Sta ast ingwars be nagelikas. Mennei perwaidinna si, per šandēinan būlai spārts labban. Tēt, staddan as widāi, kāi undan jāu birga. Undan jāu birga. A, walnan mazintun stan pannu, stan gazan. Tēt anga pastippai teinū wīrst izklāwuns stan. Teinū as enmettuns appinjans. Wīrst maisāwuns. Wīrst maisāwuns, as maisāi appinjans, teinū prawerru dabber preidātun čili paprikan. Tēt dabber ingwaran, tēt dabber nagelikans. Tēt dabber nagelikans. Be maisātun. Mazzi būtwei dabber rēizan wīrst enklāwuns pannu, en kawīdans delli sekūndans. Sta stawīds pūwis, as mēri, per stawīdans zmānins, kas ni kwaitēi pūtun alkohōliskan pīwan. Adder ainawīdan en rēizans kwaitīlai pajūstun stan appinjan gardan, appinjan gardan. Wat, spārts grazzu izēit. Be stas pūwis wīrst buwuns stawīds kārts, wīrst buwuns kārts stēisan appinjan paggan, be wīrst buwuns astars wārmjas paprikas paggan. Be teinū prawerru biskin pagēistwei, biskin pagēistwei. Kaddan mazzi būt praēilai 10, 15 minūtins, jāu staddan gardan būlai labban. Tēt, sta ast stawīds assaniskas pūwis, mazzi būtwei tūls per wīrans. Be sta būlai spārts labban, ik ainunts jāutja, kāi teinū ast biskin saltan. Spārts labs pawīsts tapītun si, be tēt tālis. Adder šis pūwis, as mēri, ni ast baltiskas, ni ast baltiskas. Tēt kittan rēizan prawerru pamērītwei ezze baltiskan pūwjan, ezze stawīdan baltiskan bealkohōliskan pīwan, mazzi būtwei tēt. Adder šandēinan as kwaitēi gardautun stan appiniskan pūwjan. Stan appiniskan pūwjan. Tēt, mazīngi biskin perjātwei. Be padirītun, kāigi sta perwaidinna si. Dabber puarē, ēdskit puarē. Sta stawīds garraws bealkohōliskas pīws. Mazīngi gardautun. Tēt wisēimans Dēiwa dīwūtiskan ērdiwan.